މިއަދު މިއުޅެނީ ޅޮސްފަތުގަ ރިހަ ހަދަން. ޅޮސްފަތަކީ ކުރިއްސުރެން ވެސް ދިވެހިންގެ ތެރޭގަ ބޭނުންކުރަމުން އައި ފަތެއް. ޅޮސްފަތު ރިހަ ކައްކަނީ ހިކިކޮން ލައިންކާން އެއްޗެއްގެ ގޮތުގަ. ޅޮސްފަތް ރިހަ މި ކައްކަނީ މަސްރިހަ ހަވާދުގަ. މަސްރިހަ ހަވާދު ފުނޑަން ބޭނުންކުރަނީ. ފުރަތަމަ ޅޮސްފަތުގެ މެދު ތަނޑި ނަގާފަ، ޅޮސްފަތްތައް ފެނު ކައްކާލާނީ. ފެނު ކެއްކުމަށް ފަހު ފެލާލާފަ، ވަކިން ތައްޓަކަށް ނަގާ ބަހައްޓާފަ، ފިޔާ މީރު ކުރާއިރުގަ ހިކަނދިފަތް، ރާނބާފަތް، ފިޔާ، ލޮނުމެދު އަދި ގިތެޔޮ މިރުސް ލައިގެން ފިޔާ މީރު ކުރާނީ. ފިޔާގަނޑު ރަނގަޅަށް މީރުވުމުން ދެން އެއަށް ފުނޑާފަ ހުރި ހަވާދުކޮޅު އަޅާނީ. ހަވާދުކޮޅު ރަނގަޅަށް މީރުކޮށްލާނީ. އެއަށްފަހު ކޮށާފަ ހުރި ވަޅޯމަސްކޮޅު އަޅާލާނީ. ވަޅޯމަސްކޮޅު އަޅާލާ ހަވާދުކޮޅާ އެއްކޮށްލުމަށްފަހު ދެން އެއަށް ފެންކިރު އަޅާ ލޮނު ހެޔޮވަރުކޮށްފަ ރަނގަޅަށް ކައްކާލާނީ. ހަވާދުގަނޑު ރަނގަޅަށް ކައްކާލެވުމުން ދެން އެއަށް ފެނުކައްކާފަ ކޮށާފަ ހުރި ޅޮސްފަތްކޮޅު އަޅާލާނީ. ޅޮސްފަތްކޮޅު އަޅާ އެއްކޮށްލުމަށްފަހު މަޑުގިނީގަ ރަނގަޅަށް ކައްކާލާނީ. ރަނގަޅަށް އެއްކޮށް ކެކުމުން ދެން ބޯކިރު އަޅާ ކުޑަ އިރުކޮޅެއް ވަންދެން މަޑުގިނީގަ އިތުރަށް ކައްކާލާނީ. ޅޮސްފަތު ރިހަޔަކީ ވަރަށް ހަށިގަނޑަށް ފައިދާވެސް ހުރި ރިހައެއް. އެއީ ޅޮސްފަތަކީ ވަރަށް ގިނަ ނިއުޓްރިއެންޓްސް އަދި ވަރަށް ގިނަ ހަށިގަނޑަށް ފައިދާ ލިއްބައިދޭ މާއްދާތައް އެކުލެވޭ ފަތަކަށް ވާތީ. ޅޮސްފަތަކީ ކެލްސިއަމް ވެސް ވަރަށް ގިނަ ފަތެއް. އަދި ހަމަ އެހެންމެ މެގްނީސިއަމްއާ، ޕޮޓޭސިއަމްއާ، ސޯޑިއަމް ވެސް އޭގަ ވަރަށް ގިނަ އަދަދަކަށް ހިމެނޭ ފަތެއް. އޭގެ އިތުރުން އަޔަން، ވިޓަމިން ބީ6 އަދި މެގްނީސިއަމް ވެސް މީގަ ހިމެނޭ. މީގެ ތެރެއިން ވެސް މެގްނީސިއަމްއަކީ ނަފްސާނީ ދުޅަހެޔޮކަން އިތުރުކޮށްދިނުމަށްޓަކާ ވަރަށް މުހިއްމު ރޯލެއް އަދާކުރާ ވިޓަމިނެއް. ފަތްޕިލާވެއްޔަކީ އަދި ފެހިކުލައިގެ ހުރިހާ ތަރުކާރީއަކީ ވެސް އެންމެ ގިނަ ހަށިގަނޑަށް ފައިދާވާ ކާނާތައް ހިމެނޭ އެއްބާވަތް.